Nau mitupela bai go na tokim papa long baim gan nau tasol, ol laik pait ya. Em tru ya, sapos mipela no gat gan, bai mipela pait olsem wanem? Nogut ol i kam na kukim haus na raunim mipela na bai mipela ranawe nabaut ya. Bipo long ol i statim pait, mipela mas painim gan na kilim sampela bilong ol pastaim. Em tru ya, nogut bai ol lukdaun long mipela olsem na mipela i mas mekim eksen. Mipela i mas kilim sampela man pastaim na pait i mas kamap. Yes. I no ken marimari long ol. Yes. O papa, yu amamas na yu sindaun i stap. Ol laik pait na yumi wok long mekim olsem. Yu no inap redi. Nau tasol yu mas painim sampela man na yumi mas painim gan nau tasol. O yu laik sindaun isi long dispela gutpela haus bilong yu, kar bilong yu, bisnis bilong yu na yu laik amamas i stap. Nogut bai ol i kam na yumi lusim na ranawe na olgeta samting bilong yu bai paia. Yutupela no ken bel sut hariap hariap. Yutupela sindaun isi na bai mi wokim ti na givim yutupela pastaim. Tupela pikinini bilong mi, yutupela harim. Yutupela sindaun isi, na yutupela dring ti yet, na mi bai stori long sampela samting i bin kamap long dispela ples. Bipo taim mi stap mangi yet na mi lukim, bai mi stori long yutupela. Taim mi stap liklik mangi yet na stap long elementri skul, dispela samting i bin kamap. Yutupela harim. Long dispela ples bipo, i bin i gat bikpela pait. As bilong dispela pait i bin kamap, wanpela man nem bilong en Martin. Na em wanpela man bilong wok gaden na groim poteto. Na long dispela rot em i kamap bisnisman. Martin, em strongpela marasin ya, yu pastaim em yus bilong yu na sprei. Liklik hap ya, bai mi spreim na pinisim. Em strongpela marasin ya, yu sa kisim sik. Lewa bilong mi pen, mama yo. Martin, tumora mitupela i go haus sik. Ya. Martin, kam insait. Martin, stori long sik bilong yu. Mi save pilim pen long lewa bilong mi. Dispela pen mekim mi no save slip gut long nait. Martin, bai mi sekim yu, kam slip long hia. Mi laik askim yu sampela kwesten, so yu mas bekim gut dispela kwesten bilong mi. Yu save dring strongpela dring olsem bia tu, o nogat? Bikos dispela kain sik bilong pilim pen long pen, em long strongpela dring, o taim yu kaikai planti pait kaikai, em bai kamap olsem. Sampela taim yu no pasim nus o maus bilong yu na yu yusim ol strongpela marasin bilong spreim long kofi gaden o kumu gaden, em yu ken kisim dispela kain sik na lewa bilong yu bai pen. Yes, dokta. Mipela save mekim planti kumu gaden. Na Martin em save yusim diskain marasin long sprei long gaden. Martin, bai mi sekim yu gen. Dispela strongpela marasin yu save yusim long kumu gaden, em i gat strongpela marasin bilong kilim ol samting, olsem na dispela i mas kukim lewa bilong yu, na yu gat kensa long lewa bilong yu. Olsem na yu mas i go long bikpela haus sik na ol dokta i ken sekim yu na helpim yu. Dispela marasin i no inap long daunim sik bilong yu, tasol em bilong helpim pen tasol. Yu mas go hariap long bikpela haus sik na bai ol i sekim yu gut. Em ya pepa bilong yu long go long bikpela haus sik. Tasol Martin, em wanpela bisi man, na em i no go long bikpela haus sik, na sik i winim em, na em i dai. Bipo long Martin i dai, sikspela mun i go pinis, em i bin kros wantaim Pita long graun. Martin, yu surukim tanget ya. Yu bikman tumas. Yu surukim eria bilong yu kam. Em i no graun bilong yu. Yu kam painim toktok ya. Yu go. Bai yu mekim wanem? Ye, bai mi mekim wanem? Mi travel stap ya, wanpela ples ya. Pita, dispela kros bilong yu wantaim Martin ya, yutupela lukim hauslain lida na yutupela stretim hariap. Pasim maus, yu meri nating. Yupela i no ken tokim ol man olsem Martin i dai, na mipela i ken wokim pasin bilong ples na painimaut pastaim. Tome na Jacinto, yutupela bai kam wantaim mi. Nogut ol man bai i kam. Ol famili, yumi bungim mani na bai mi go long glasman na painimaut dai bilong Martin pastaim. Bai yumi painim em long we? Em ya, man ya stap long hap. Mipela kam long lukim yu long wanpela samting. Kam na yumi go tokim yu long buai maket. Mipela kam long wanpela samting tasol. Ol man i tokim mipela olsem, taim ol kam givim yu mani, yu save wokim mejik na painimaut husat i posinim ol man. Hamas bai yu sasim mipela? Na yupela stori na mi harim pastaim. Mipela kam bikos dispela bisnisman, brata bilong mi Martin, em i dai long nait. Em i no gat sik, em i raun gut, em i kaikai gut. Em i go slip tasol na em i dai. Olsem na mipela kam long yu. Bai yu go na wokim mejik na painimaut husat i posinim Martin, na bai mipela i ken save. Em tru ya. Man em no gat sik. Hau na em bai i dai nating? Em i no stret. Em tru ya, hau bai man i dai nating? Em mi save. Ol jeles long samting bilong en na ol posinim em. Yupela no ken wari, mi gat ol planti samting. Wanpela em bilong rausim meri, wanpela em bilong posin man, na wanpela mi bai tokaut long ol posin man husat ol kilim ol man i dai. Em bilong ol dispela i gat ol wanwan prais bilong en i stap. Na em bai hamas pe long tokaut long posin man husat i posin brata bilong mi Martin? Long askim bilong yu, em 500 kina tasol. Em ol dispela mejik mi no kisim long klostu. Kambang mi kisim long Tolai, na bun bilong man mi kisim long bus bilong Madang, na rop mi kisim long het bilong wara Sepik, na lip mi kisim long Okapa. No ken wari, em i no bikpela mani. Na wet, mi gat 300 kina stap. Bai mi givim yu nau. Bihain mi go bek long ples na tokim ol famili na bungim 200 kina nau. Mipela givim. Em orait, mani ya kam. Yupela go wetim mi na bai mi go kisim ol samting bilong wokim mejik na bai mi kam. Mipela go lukim glasman na kam. Yupela go lukim glasman long sampela samting? Mipela ol famili bung long nait na pasim tok ya, yu stap long we? Mi no kam olsem na mi no harim. Martin, brata bilong mipela, em i dai aste nait. Olsem na mipela go lukim glasman na kam. Yumi lotu lain na yumi no ken mekim olsem. Long kain pasin olsem, planti hap ples i bagarap. Em tru ya, tasol yumi sa tok lotu lotu na planti man mipela dai pinis. Nau mipela bai sekim na lukim. Ol famili bai bung long nait, yu mas kam. Long haus bilong husat? Haus bilong Tabre. Oke, yupela stap isi. Em kam pinis. Bai mi go na toktok wantaim em pastaim. Apinun. Mipela wetim yu stap na yu kam. Yupela famili tasol stap o sampela lain wantaim? Mipela famili tasol stap, nogat narapela lain. Bipo long yumi stat, mi bai givim yupela wanpela lip, na yupela kaikai pastaim, na bai mipela stori. Bai yupela tokim mi nem bilong husat yupela i save kros long em. Bai yupela i tokim nem bilong em long mi, na bai mi wokim mejik, na yumi bai save husat i kilim Martin i dai. Na mipela i no gat birua. So sikspela mun i go pinis, Pita i bin kros wantaim Martin, na em i tok, "Ples ya bai mi stap na lukim." Nau Martin em i dai. Em tasol bai mi tokim yu. I gat planti rot bilong wokim mejik long painimaut dai bilong Martin. Tasol bai mi wokim wanpela bilong putim spia long mambu. Taim mi kolim nem na spia i seksek, em tasol i kilim Martin i dai. Martin, Desen posinim yu, o yu sampa posinim yu? Martin, Pita posinim yu? Pita, Pita posinim yu. Em yupela save nau. Yupela no ken tok olsem mi kam wokim mejik. Em samting bilong yupela. Bihain long dispela, lain bilong Martin, pasin bilong ol senis. Bipo ol i save sindaun wantaim, kaikai wantaim, raun wantaim, stori wantaim, serim samting wantaim, karim hevi wantaim, em i stop nau. Nau ol i stat long kisim tingting nogut. Na ol i stat long bagarapim gaden bilong Pita, katim ol samting nabaut nabaut long gaden. Na bihain, insait long dispela taim, ol i wok long holim haus paia klostu klostu. Ol lain bilong Pita, ol i no bilong hia. Olsem na ol jeles long graun bilong mipela, na ol wok long posinim mipela. Olsem na taim mipela lusim ol yet, ol bai posinim mipela. Olsem na mipela bai pait na rausim ol, na ol bai go. Em tru, bai mipela rausim ol long dispela ples. Dispela samting bilong pait, em i no gutpela samting. Yumi mas tingting gut pastaim yumi statim pait. Mipela gat planti samting, kapa haus na meri pikinini tu. Yumi statim pait, bai yumi putim ol long wanem hap? Ol i no inap long rausim mipela. Mipela bai pait na rausim ol. No ken kisim tingting bilong meri. Tingting strong na kisim man tingting na pait long graun bilong yu. Na insait long dispela haus paia, ol i plenim long kilim Pita pastaim na bihain ol bai statim pait. Pita i posinim Martin, na em i dai. Ai Pita, dispela tok olsem yu kilim Martin ya, dispela i no tru. Tasol dispela samting ya ol wokim ya, ol bai kilim yu o nogat, o dispela mi no save. Abinun. Abinun. Taim lain bilong mipela ol i kilim Pita i dai pinis, wanpela nait lain bilong Pita ol i kam long nait yet na ol i was. Na long moning, taim mipela kam aut long haus, lain bilong Pita kirapim pait nau. Aiyo, mi ting olsem, kiri trak pinis, yu trak kam ya. Lucy, yu wokim krai. Stop. Stop pastaim. Tokim mipela, olsem wanem long ples ya? Wantu samting bagarap na haus tu paia na man bilong mi tu dai tu. Planti man i dai, tasol mi pret long ol birua na mi no sekim gut. Mipela bai go long ples nau, stretim ples na bai mipela i stap. Lusim nambaut na yumi go kam na stap wantaim ol sampela lain bilong mipela. No ken go kam long narapela narapela ples, bai mipela go stap long wanpela hap tasol. Orait, mekim wanpela tok tasol na yumi go. Yumi bai go long wanpela ples tasol, em long Klafeka. Yupela sampela, na papa yupela holim gan na undara, yupela go pas na eskot na mama, yupela kam. Olgeta haus lain, mipela gat toktok ya, so yupela kam o. Ol lain bilong mipela ol pait na ol lusim ples, na ol kam long haus lain bilong mipela. Bai olgeta haus lain yupela kam na bai mipela toktok na kisim ol. Ol pait na bagarapim ples bilong ol, na ol laik kam na bagarapim ples bilong mipela, rausim ol i go. Nogut birua bilong yupela bai kam na bagarapim ples bilong mipela, so yupela no stap long dispela ples, bai yupela go bek. Taim ol man i kam pinis long ples bilong yumi, na yumi rausim ol i go, em i no pasin bilong mipela PNG. Em olsem na bai mipela i no inap rausim ol i go. Bai ol i stap wantaim mipela. Tasol bai mipela tok save long ol olsem, taim ol i stap wantaim mipela, ol bai i no inap go na pait wantaim ol birua bilong ol. Ol bai i stap isi wantaim mipela, na bai mipela painim rot long givim pis namel long tupela klen. Olsem na nau, yupela i ken kam kisim wan wan famili, na bai ol i go stap wantaim yupela. Em i tok olsem, na ol man long dispela haus lain, ol i kisim ol man i gat nem, na ol wantok bilong ol tasol. Tasol mi wantaim mama bilong mi, nogat wanpela man i kisim mitupela. Nogat wanpela man i givim kaikai long mi tu. Mama, mi hangre. Ol man ol i no tingim mipela meri pikinini, na ol statim dispela pait, na nau yumi kisim taim stap. Laip em i hat. Sampela taim i go pinis, ol lain long Masafeka, ol i stat long mekim nogut long mipela. Ol i pulim ol meri pikinini bilong mipela na bagarapim ol. Ol mama pikinini i go painim paia long bus bilong ol, ol i stat long krosim ol. Ol i stat long paitim mipela ol pikinini na mekim kain kain tok nogut antap long mipela. Planti taim mipela slip kirap wantaim hangre. Mipela bungim bikpela hevi. Ol lotu lain kam long lukim mipela, so yupela olgeta haus lain kam bung o. Moning. Bai yumi luksave long giaman bilong Satan. Satan em i ensel bilong giaman. Olsem na taim yu lukim stori bilong Iv na Adam, Satan em i kam bilong giamanim tupela. Na tupela i ting olsem em i tru. Na tupela i kisim dispela frut, na tupela i kaikai pinis. Na bihain tupela i painimaut olsem tupela i stap as nating. Na God i rausim tupela long dispela gaden. Buk bilong Jon 10:10 em i tokim yumi olsem, o Satan em i kam long giaman, na bagarapim sindaun, na stilim gutpela sindaun, na bagarap i save kam insait long famili. Na Jisas em i kam long givim laip, na laip em i pulap tru. Na nau yumi luksave lo giaman blo Satan. Na yumi lusim ples blo mipla, na yumi kam stap lo ples blo narapela man. Bikos yumi bihainim giaman bilong ol glasman nau, na yumi save sutim tok lo ol man, olsem ol posinim mipla. Pait wantaim ol man i no gat rong wantaim mipla. Na bihain, gutpla sindaun em i save bagarap. Gutpla amamas em i save pinis, ol meri pikinini i save kisim bagarap, laip em i go bagarap olgeta. Em wanpla kain sik, na displa sik i no gat marasin bilong en. Em olsem na Jisas tasol em marasin tru bilong displa sik, lo helpim yumi na bai yumi ken sindaun gut, na yumi bai gat bel isi. Olsem na, husat yu laik kisim Jisas long laip blo yu, yu tromoi han. Yumi prea. Papa God, yu yet yu save long husat ol putim han i go antap. Planti samting blo ol i bagarap. Famili blo ol i lusim laip insait long pait. Tasol ol i no wari lo displa samting. Ol i makim rot blo bihainim yu. Mi wokman blo yu, mi makim maus blo ol, na mi askim yu lo helpim ol. Mi prea insait lo nem blo Jisas. Amen. Tenkyu lo givim mipla rot, so inap yupela painim rot long givim mipla pis? Yes, i gat rot i stap. Na mipela go toktok wantaim ol lidaman blo lain blo birua bilong yupla, na mipla bai painim ol pis komiti, na mipla bai painim rot blo mekim pis namel. Sori, em tok tru. Displa samting em i no inap long kamap olsem tasol. Mi no tokaut lo sik blo Mati. Displa sik em kamap long Mati, em lo marasin blo sprei lo bodi, em kukim leva blo em. Dokta em tokim em olsem, leva blo em em bagarapim. Olsem na displa as tasol em Mati em i dai. Em liklik kaikai blo yupla, o sop blo yupla, lo yupla ken lukautim yupela yet lo displa taim yupela stap lo ples bilong ol nau. Tenkyu. Apinun. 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 Ol lain yupla bin rausim ol long pait na ol go, ol tok olsem, planti brata susa blo mipla i dai pinis lo pait, na stap lo ples blo ol man, laip em hat. Em olsem na ol askim, bai yupela i wanbel na bai yumi stretim ples gen? Yupela wanbel long dispela tok bilong ol, o nogat? Yes, Pasta. Mipela tu i gat dispela tingting. Ol man i ting olsem mipela i winim pait na mipela wina. Tasol dispela em i no tru. Bikos mipela tu i stap long bikpela poret, bai nogut ol i kam pait wantaim mipela. Olsem na mipela stap tasol long ples, no gat wok. Olgeta gaden i bus, ol skul pikinini bilong mipela ol i no go long skul. Olgeta bisnis em stop na no gat amamas. Em olsem mipela stap long kalabus. Pasta, mipela tu i amamas long dispela tok bilong ol, mipela tu laik stap fri. Yupela bai wetim mipela liklik taim, na mipela bai go stretim tok wantaim ol pis komiti, na bihain bai mipela kisim yupela go long raun tebol. Welkam long yupla olgeta kam lo displa bung blo yumi. Mi amamas bai yumi bai go het, bat bai yumi larim Bikman bai i go pas. Bai mi askim pasta em bai kam na mekim prea pastaim lo openim bung blo yumi. Oke, tenkyu. Yumi pasim ai na yumi prea. Papa God, mipela i tenkyu tru long dispela de yu givim, na yu kisim tupla patis i kam lo displa moning. Mipla i askim yu lo givim gutpla tingting na stap namel lo pis toktok blo tupla. Mipla beten lo nem blo Jisas, Bikpla bilong yumi. Amen. Oke, antap long displa, bai mi askim Patifa klen bai yupela bai makim maus blo klen bilong yupela bai toktok. Tenkyu. Moning olgeta. Yes, mipla ting pait em gutpla samting. Tasol em i no gutpla samting. Mipla lusim ples na go stap lo ples bilong narapla man, em i no gutpla. Mipela i no ting long pait. Tasol taim Martin i dai, tasol na mipela i go kisim glasman i kam. Na glasman em i askim mipela long tokim nem long sampela man mipela i save kros. Na mipela i tok nogat, tasol Martin na Pita kros long graun. Taim em i harim pinis na mekim glas pasin bilong en, em i tok, Pita tasol i posinim Martin i dai. Na mipela ting em i tru. Planti laip i lus, planti samting i bagarap, na ol pikinini tu i lusim skul, na ol bisnisman, planti samting bilong ol tu i bagarap. Na mipela i no kaikai gut, na mipela i no slip gut. Na nau mipela i luksave long giaman pasin bilong glasman. Mipela i wanbel nau. Oke, nau mi askim Pita Faklen. Man bai toktok long sapum em nogat, so bai mi kisim maus bilong en na toktok. Yes, mipela wanbel. Planti man ol tok, mipela win na stap long ples, bat mipela i no win. Wina em busnaip na gan tasol, mipela man, mipela i kilim mipela yet i dai. Planti pret i kisim mipela. Bipo i no olsem. Mipela i stap fri, bat taim mipela i pait, gutpela tingting na gutpela sindaun i lus. Na mipela wanbel na stretim ples. Antap long tok bilong yutupela nau long dispela de, mipela givim sispaia. Em i min olsem, yupela putim olgeta pait samting i go daun long graun, na no ken pairapim gan na stap isi, na bihain bai mipela sainim pis. Na planim tanget, na givim bel isi long yupela, na tokim olgeta pikinini bilong yupela long olgeta samting i kamap nau long dispela de. Nau bai mi askim tupela klen lida, Pita Faklen na Mati Faklen, bai tupela bai sanap na kam kisim tanget. Tupela sekan. Bihain long sispaia i go pinis, Jigoreme i kam lukim pasta, na kukim olgeta poisin samting bilong en, na i tok, planti samting i bagarap bikos long giaman pasin bilong mi, long kisim mani tasol. Pait ya em i kam pinis nau. So em stopim pait ya nau, bai mi bai planim tanget na em pait em pinis nau. Plis, tupela gutpela pikinini bilong mi, yutupela sanap na kam. Nau mi stori long yutupela ya. Lukim, em ya, tanget i stap. No ken traim, em samting nogut. Yutupela harim, trupela man ol i save toktok strong long bringim gutpela sindaun insait long komuniti, olsem skul bilong ol pikinini na lotu pasin, kirapim ol manmeri long bisnis. Olsem na taim mi stap liklik mangi yet na ol i planim dispela tanget. Mi lukim yet na ol i bin kilim papa bilong mi. Na mi go insait long bikpela hevi. Olsem na mi mekim dispela tok long lukautim dispela tanget, inap hevi i no ken kamap gen. Olsem na nau yutupela i laik kamautim dispela tanget, o yutupela i laik lukautim dispela tanget, bai ples i kamap orait. Yes ya, mipela ol yangpela man i save kisim toktok tingting. Yes. Nau bai mitupela tok save long ol bikman i save sutim bel bilong mipela ol yangpela, mipela i mas kirapim pait insait long komuniti. Bai mipela tok nogat long pait. Na mipela i no inap long mobilaisim ol yangpela long kirapim pait. Em bai nogat. Nau em mas pinis olgeta. Hevi bilong toktok long pasin poisin, hevi bilong toktok long sanguma o tukabu, long Kamano Kafe mipela kolim afa, em wanpela hatpela samting long authorities long stopim. Em bilip long man. Em kamap na mipela slip kirap wantaim dispela bilip. Mi gat dispela experience long stopim pait bihain long dispela hevi kamap o pasin posin kamap. So long experience bilong mi em i olsem. Na long lo bilong kantri ol kolim Sorcery Act, we palamen i pasim, dispela lo em i harapim na lukautim na protektim ol dispela kain man gen. Em ol i no inap long painim, bikos em i no gat hardcore evidence long ol poisin, toktok bilong poisin na pasin poisin. So taim man i dai antap long, na ol saspek olsem long poisin, lo i no inap holim ol. So em wankain olsem dispela Sorcery Act em i protektim dispela ol kain pasin na kain man. So bilip long mi, gavman, bikpela gavman na palamen nid long riviuim dispela lo. Sapos tru tru, long experience bilong mi long last 20 years mi stopim dispela pait na kain i kam, i no gat wanpela man o wanpela taim wanpela man, wanpela grup o i kam aut ples klia na tok, yes mi kilim, yes mi wokim posin. Nogat tru. Bat mi laik givim dispela mesej. Sapos yu wanpela man o meri, yu sanguma man o meri, yu tukabu man o meri, o afa man, o poisin man, yu harim dispela tok, yu no God. Papa God tasol bai givim laip, God tasol bai kisim. O taim Bikpela long heven makim long en, em man i ken i go. Yu dispela kain man i stap, yu harim, em bai yu kisim bagarap long han bilong Bikpela, long wankain pasin yu mekim long ol man i stap. Bihain ol pait i kirap, mi wantaim tim bilong mi aninit long Eastern Highlands Peace Rehabilitation and Reconciliation Team. Em ol tim memba, ol pis komiti bilong distrik i save i go aut. Na i go visitim ol viktims, i go visitim ol man olsem ol saspektim, na toktok long ol pinis, na fait i stap pinis, agen wankain proses. Na askim ol long stop, mipela yusim ol polis, ol lotu lain, ol pis komiti, na dispela program i save i go insait. Bringim ol i kam long wanpela tebol. Na i gat tupela proses we yumi go tru. Namba wan em sisfaia. Sisfaia em ol i tu i save i kam sain. Tupela sait bai i sain na tok, namel long nau i go inap long sampela taim mitupela bai i lusim olgeta samting long pait. Na tim nau, pis tim i save obsevim i go na i kam inap long dispela taim mipela makim long en, em mipela bringim ol i kam bek na sapos ol i wanbel na ol i stretim, bihainim dispela pasin we ol makim long en i stap i go em. Em wok bilong mipela ya long, na tim bilong mi olsem mi go pas, em wok bilong mipela long stopim, so dat i no ken i gat pait. Dispela isu em ongoing, na mi lukim olsem bai em bai tekim sampela taim bihain long yumi kam putim stop. Only way nau mi lukim, em long yumi mas wokim strongpela lo. Olgeta stekholda ol i lukim olsem tru, dispela kain man i stap, em lo mas mekim save. Mintaim mi apil long olgeta yumi olsem, ol lidasip long gavman na long olgeta level, long local level, provincial level, na very important component long kamapim na daunim dispela em ol lotu. Mipela mas wok partnership, na yumi mas wok strong wantaim. Long yumi ken pinisim na pinisim gut dispela pasin bilong posin, na toktok bilong posin, na tingting bilong posin. Bikos dispela toktok na tingting na pasin bilong posin em i save bringim fia. Em i save bringim planti poret i kam insait long komuniti na autput bilong wan wan man, famili, hom long mekim sindaun bilong ol i kamap gut em i no moa i stap. So em dispela proses bilong yumi mas wok strong wantaim na bung wantaim na mekim dispela toktok i kamap olsem waterim daun so dat em i no ken i gat mining. Bikos em ol psychological samting. Em i problem long tingting. Once yu tingting na toktok na yu bilip, em man nogut i stap bai mekim dispela i wok. So yumi olgeta mas sanap na tok no. Yumi mas sanap na tok no. No long pasin posin, no long toktok posin, no long poretim posin, no long pait, na yes long tok pis na forgiveness na fogetim na i stap normal laip. Den bai yu lukim prosperity, peace, harmony, bai yumi enjoyim. Olsem famili, olsem komuniti, na distrik, na kantri bilong yumi, em i ken nau i stap long posisen long bringim planti kain hevi i kam daun. Em bel pen na krai bilong mi. Mi laik lukim na dispela i kamap. Taim dispela kain sindaun i kamap long Henganofi, na namel long yumi Kamano Kafe, mi bai wanbel, na mi tok tenkyu na biknem Papa God bai kisim. Tenkyu. Yu laik kantri bilong yu bai stap strong, yu mas lusim dispela giaman bilip long dispela giaman lotu long Satan. Long wanem, mipela save em i no tru, em i giaman samting, na dispela pasin long sorcery em giaman tasol. Nem bilong mi em i Rich Maddox. Mi American man, mi marit long wanpela American meri, na mipela bin kam na stap long PNG 24 Christmas nau. Na mi producer long dispela video Ples i Bagarap. James kilim yu, a? Pasta Tuas kilim yu, a? Pasta kilim yu, a? Stuakipa Jason kilim yu, a? Rich kilim yu, a? Oh, em Rich. Em Rich. Rich em wan tasol. Em Rich kilim. Rich kilim. Em Rich kilim. Em ya, Rich kilim. Yu lukim dispela liklik drama we tim bilong mi em i wokim play long husat em i kilim Pita. Nau tim bilong mipela em i lap long pointim pinga long Rich em i kilim Pita. Long wanem, mipela save em i no tru, em i giaman samting, na dispela pasin long sorcery em giaman tasol. Mipela waitskin long Australia, Amerika, na Europe, mipela no save wari long poison na sanguma. Na yupela save tok, "O, ol waitskin em i wash dead body lain." Mi save stori bilong yu, i no tru. God em i wokim kain kain skin color, olsem Buka skin, Highland skin color, yu gat Indian skin, yu gat red skin, white skin, black skin, olsem yu gat ol fish, na ol pusi, na ol dog, em i gat kain kain color. Na dispela pasin bilong yupela long wari long sanguma, em save bagarapim yu. Mi bai givim yu liklik teaching nau. Bipo, sampela 100 Christmas bipo, ol tumbuna bilong mi yet em i gat dispela trouble. Nau, how's that mipela bin stopim? Mipela bin stopim, long wanem, mipela painimaut Satan em i save bagarapim community. And so mipela stopim dispela pasin long pointim pinga na tok baksait. Na bihain, mipela America bin kamap strong tru long laip bilong mipela. Nau yu tingting, there are three main points long laip long ol pipel em i tingting. First, yu gat dispela pasin long sanguma. Olgeta man bai dai long sanguma. Second, yu gat dispela science lain, ol haiden lain. Nau, planti haiden long America em tok, oh, sapos mipela kisim rait marasin, mipela kisim rait kaikai, mipela bai live oltaim, oltaim, oltaim. And number three, yu gat tok bilong God. God em i tokim yumi, olgeta man bai live 70 Christmas around about, i no winim 120 Christmas. And nau God em i tok long buk Baibel, olgeta yumi bai dai. Yumi black skin, yumi white skin, mipela olgeta bai dai. So yumi no ken tingting long, oh, olgeta bai dai long sanguma, o sapos mipela kisim rait marasin, mi bai live long, you know, forever. Tasol wanem as America em i kamap strong long bisnis, na laip, na education, na kain samting? As long dispela em i buk Baibel. Olgeta Kristen em i ridim buk Baibel olgeta de, na tu olgeta haiden em bihainim Kristen pasin. Bilong ol yet. Ol i lus tingting long tok giaman, ol i lus tingting long bagarapim komyuniti, ol i lus tingting long sanguma. Na ol i go long Kristen kastom long stap stret long laip. Na bihain Amerika em i kamap gut tru. Nau sampela yupela bai watchim dispela Ples i Bagarap video bai tok, "Sanguma bilong mi em narapela kain. Em i gat kain kain pawa, o sanguma em different. Em i no dispela kain sanguma." Nau yu no ken kisim dispela giaman tingting that sanguma o sorcery bilong yu em narapela kain. Nogat. Tingting. Wanem em prut long dispela sanguma o sorcery long yupela? Wanem em prut? Em bagarap. Tingting, pipel. Satan em givim bagarap. God bai givim gutpela sindaun. Nau yupela long kantri long PNG, planti yupela tok, mi Kristen man, o dispela em Kristen kantri. Tasol mi gat kwesten long yu long dispela. Sapos yu bilip long sanguma, yu save tingting long posin na marila na dispela witchcraft na kain samting, yu Kristen o yu haiden? Bikos, o long wanem, taim man em i bilip long dispela kain samting, em i no Kristen. Now, if you're a Christian, yu stap insait long dispela han bilong God, em bai protektim yu. Yu no gat wari long dispela kain samting bai bagarapim yu. Nau, yupela lukim. Mi bin lukim, na mi bin skelim. Skelim dispela olgeta wol. Yu lukim kantri long olgeta wol. Ol kantri we ol i lus tingting long sanguma na posin na witchcraft na ol kain samting, ol dispela tudak samting, ol yet em kamap strong long bisnis bilong ol, ol yet em i kamap strong long laip, ol yet em i gat gutpela edukesen, em gat gutpela sindaun, gutpela samting, olgeta em kamap gut tru. Na yu lukim ol kantri em i gat bilip olsem PNG, ol yet em bruk i drop daun, ol yet em i gat trabel long edukesen, ol yet em i gat trabel long ples, ol yet em i gat trabel long famili, ol yet em i poor lain, ol yet em i bagarap lain. So, kwesten bilong mi, yu laik stap bagarap, o yu laik stap fri na yu laik stap gut long laip bilong yu? Nau, mi laik tok long ol dokta na nes lain. Tingting. Planti taim, man o meri em i kam in, em i sik nogut tru, na em i dai. Na famili em i kam na lukim yu, na askim yu, "Wanem as dispela man em i dai?" Na yu tok, "Well, sik em i winim marasin." Na taim dispela lain em i go bek long ples, ol dispela haiden lain long ples em i tok, "Dispela sik, em long wanem em sik bilong ples, em winim dispela marasin, em sanguma em i winim marasin." Pipel, be careful, ol dokta na nes. Mobeta yu tok, "Mi no gat strongpela masin long skelim dispela. Dispela marasin, mipela gat marasin long winim sampela sik, mipela gat marasin long i no inap winim sik." Planti bisnis em i kamapim nupela marasin long winim nupela kain sik o narapela sik. Mipela long Amerika, mipela no gat marasin long winim olgeta kain sik. Yupela ol lain long ples, tingting. Taim dokta o nes em i tok, marasin em i no inap winim sik, mi laik yu bai tingting. Mi save pasin bilong yu. Olgeta taim man em i stap sik, yu bai haitim em insait long haus. Na yu wet, na man em redi long dai, na yu rasim em i go long haus sik, na yu dragim dispela klostu dead body, em i go insait long haus sik. Na yu askim nes na dokta long stretim dispela man. Em i no pasin long mipela long Yurop na Amerika. Taim man em i kisim sik, mipela hariap na bringim em long haus sik. So dispela marasin, em inap long winim dispela sik, taim dispela sik em i liklik. Na dispela wik, taim mipela rekodim dispela video, Madagascar, wanpela African country, em i island nation arere long Afrika, em i gat wanpela traipela sik em i kamap long ol. Nem bilong dispela sik em i the Black Plague. Em yu gat sampela container rats o rats, na yu gat dispela laus, o dispela liklik flea, em i stap long dispela rat, o dispela container rat. Em i kalap long dispela container rat, na em i go na em kaikaim man, na em givim sik long man, na bihain insait long wan o tu days, man em i dai long dispela sik. Em bikpela sik em i stap, 142 manmeri long taim mi rekodim dispela em i dai. We long stopim dispela sik is to run quick na go long haus sik na kisim marasin, bipo dispela sik em i go bikpela tru insait long bodi bilong manmeri pikinini, na ol bai dai. Nau, dispela em bikpela samting, na bipo dispela Black Plague em i bin kamap long Yurop. Na insait long Yurop, em i no aware long dispela taim bilong tumbuna bilong mi long 500 krismas bipo, ol i no aware that dispela em i kamaut long wanpela liklik flea em i go na kaikaim man. Ol i tingting em i sanguma o witchcraft o pointim pinga. Dispela man em i givim dispela sik. So ol i raun, na ol i trai long painim as long dispela sik. Na ol i no aware em dispela liklik binatang olsem malaria em i go givim sik long man. Dispela, na planti tausen, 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 tausen manmeri long dispela taim em i die off. Long wanem, tumbuna bilong mi i no gat marasin long rausim dispela sik. So ol i just die off long dispela Black Plague. Na planti yupela lukim man na em tok, "Hei, em i raun gut, em i kaikai gut, na wai em i dai? Dispela em i mas sampela sanguma." Nau tingting, yu mas tingting gut. Tripela tingting i stap long kru bilong yumi olgeta. Yu gat dispela tingting bilong God, we God yet bai makim de bilong manmeri na pikinini bai dai, na em laikim ol i kam long em. O yu gat dispela saiens tingting, we sapos mipela kisim inap medisin na ol kain kain samting, mipela bai stap olgeta, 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 olgeta taim. O yu gat dispela tingting, we olgeta bai die off long sanguma tasol. Yu mas stap long sait bilong God, na save, yu stap insait long han bilong God. Na God yet em save olgeta hair, gras long het bilong yu, em save de yu bai dai, whether yu bai dai long sampela liklik sik, o bikpela sik, o yu dai long kensa, olgeta mipela bai dai. Waitskin, blakskin, yelo skin, Buka skin man, olgeta yumi bai dai. Whether yumi bisnisman, man nating, man long ples, man i gat nem, man i no gat nem, olgeta mipela bai dai. Dispela em Kamano-Kafe Buk Baibel. Planti man na meri em i bin givim tithe offering long ol yet, long ol ples insait long Kamano-Kafe, long mekim dispela Buk Baibel em i kamap. Long wanem ol i hangre long ritim dispela tok bilong God, o ol i hangre long harim dispela tok long wanpela redio o solar powered Scripture player o kain samting, so ol i ken gro long harim dispela tok bilong Bikpela. Nau, kwesten long yu. Yu bai kisim ol mani bilong yu, na yu bai putim long lamb flaps, o yu bai putim long tithe offering, long mekim komyuniti bai gro gut?